Manga hapi, su orase ini ia negagile dingangu hapi memiti sau. Ku ondo ini ia seng sadiang, nde mehaki nde coolbox, papiti, kebi seng sadiang. Ku ondo ini pase ia seng simongo pirua. Ndeteng motore yang walati. Ku ondo i kandua nang sarang ini. Motor i kandua iparkir sini. Ku ete manga coolbox. Ku ong sarang apeng pai. Dumaleng i kandua bosene. Ku dingang ku lai kebe niule nebawa numang. Keteneng inumang kunai. Ku kandua rimaleng ndo sarang ini o tampa biasa onde pemamitikang. Ndo ini tengalati kandua seng siap ondo seng lumintu bosene. I sie menestele kamerane, pia kamerane lai i sie ke. Ku ondo ini kandua seng nolo, seng meleha-pa kina, teme sepo. Mengampale sarang sia reme duhe ke. Tala lai tabe rimeduhe. Ku bosene ia nakasilo ndeteng kina tabako, nde musulung ndeteng kalibemba ndene. Tabako wade arenge maeng ku si kite tau Sangihe. I dedua medadingang, ku taku nipiti sembau. Ku ia tabe nakarahiu nemiha kamera nde kewe pia kina, memiti kina. Ku jadi keteng nde nimiha pase ndeteng napiti kina onde. Ku ndeteng dingange sembau ndene tabe nenentang pirua. Sarang kewe ndeteng nipiti hapi ku lai onde dingange. Jadi ndeteng darua ndene nala kebi darua, nde medingang ndene. Hedo ia nakasingka nde pase su wale onde nemuresi, kewe sengkelane kewe bia-bia nde su ralung tiange. Ndeteng ia nemiti ndene. Naung kewe ese dingang wawine kina nde ini. Ia kesene kimendung pirua. I anu ese kewe tabe nenentang ndeteng dingange taku nipiti. Sarang kewe kinapiti hapi ku lai. Su naung ku kewe warang kina anu warang kasatia kina ini ang. Kawe tabe timalang nakasilo dingange nipiti, memang medadingang pirua onde. Sarang nabengko teng teme kawa papiti teme. Arabe ralabehe narabung. Barang marange udang nipe muka ralabehe. Memang i kandua sebae. Nabenga memang muka ralabehe. Ku bosene ini sau, kete teme kawa papiti ku seng pia bengkoe. Meleha-pa kina, pia pai nakasilo ndeteng kuhapu. Taku nipiti, nehino su tiange ku nahame be. Kewe memange tabe napiti mapaele. Kawa papiti ku seng pia bengkoe wede, nemiti kina kanini. Ku bosene ia nakasilo mesang kina ki arenge si kite ntau Sangihe. Maeng ku berang Inggris saute drummer fish ene ke. Ketabe nehino ndeteng ralabehe narabung sugoro ku tabe limende horong papiti. Ku bosene ia nakasilo puikang, ketabe tabotonge pitikang, barang ini kewe dilindungi aro. Jadi kese tabotonge pitikang barang ini. Maeng ku pitikang mapenjara ntehang. Kapu hara mapae lagu kapenjara, ia mangampung kere. Jadi taku niwala kire, pira sule ia nakasilo puikang ketabe nipiti. Ku bosene ondo ia lai nakapiti lasia, rokia ini arenge maeng ku si kite. Ia seng tabe nakarekam pas nemiti, soale kamera kepapateng, ku sau babiahe maeng ku memiti kina, ketabe nakarahiu. Entana seng tumalang kina maeng ku ia memiha kamera karimona. Maeng ku tabe pateng ku merekam terus, mapol memori, yang baterai mariga masue. Ku kasiang kamerang hapi ku nde buhudeng nerei, endene buhudeng paketang, kebe nailang be. Ku i kandua kinahebing mendea kamerane ene pirua. Tabe reakeng kebue, kebe buhudeng nerei. Ku ondo ini sarang kinahebing kandua napule, tabe apa kamera, tabe kinaeba pirua. Ku ondo ini hasile ku ngona miti. Arabe kamera hapi ku tabe kinaeba pirua. Kinahebing i kandua mendea kamera, ketala tabe kinaeba. Ho manga hapi, sarang ini we ke su saholo ini, kase bue.